Sanggup ni gara ubai ku cigai, jano cigai. Habis kute ko tobo yo, naling ne kute. Si tau ku tobo yo ba. Sawang kak di, naling kak di. Sawang kak yo, naling kak yo. Lepang habis, kisi habis, sudo si tau jano ga habis kute. Ubai-ubai ku nemok ne kuat ne kute. Si jano kulo gen gawe tobo yo? Amen si jujur, pun tiba jujur. Amen lok nadeak. Amen jujur, pun tau gen ne lui. Te ca jujur. Kute-kute ba lok jujur. Lok mbuk jano, lok mbuk jano, ikhlas ku melui. Sa jujur madeak ngen uku, ca si memadeak, sawang bae. Ha, ite mitip do o te da kebun te didik. Ha, tu jauh si. Ha, kuat keluar si mok, nam si mok, ala si kak sudut o mok. Oi, oi, je cigai kute da. Cigai kute sui ku, cigai mok ne kute. Cigai penoan igai, pi tnanem ku ubai, ba pi tnanem, bi ne kuat da o. Ha, dio pinyo mua, ubai do o kio yo pinyo mua. Ubai sulu a pinyo mua, nemok, ala selendri nemok, daun bawang ku cigai kute. Ha, ca ku rela, ca ku mok bagak ne, mok sematau ilmu do. Kok te ba jujur. Ha, amen tau jujur yo, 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 kute-kute ne dapet de baik ne. Amen ca jujur, patah. Cigai ku cayo seumur idup ga cigai mok. Kebun ku lok ke mungau potongan yo. Pi ninggal ku alam mai cup te kuat de. Demi ngau. Habis kute. Oi, aturan mok dukut ku yo tau gen. Amen lok o nadeak, jujur. Maling yo baca tumna, maling tai ne potongan. Mok asai uyo ne. Di lok maling igai je yo. Ku mising igai tito epek. Mok lah sudo yo. Di mok lah sudo yo. Mok yo di tawei ku yo. Mising, mising gasat mok. Kemuk tawei ku yo gau di. Wih, budak wen. Budak wen ini. Wih. Kemuk ba gau di tawei ku yo. Kiko ba igai, kemuk ba dio, muk dio, muk. Muk dio yo, muk di cami ko gau bai kemuk tawei ku yo pala kau di. Di ngasawai ne di. Oh, buka, buka.